ผมแล้ว ก็บอกชื่อครับ คุณครูทราบแล้วเนาะ นะครับผม ครับ หลวงปู่ สาธุ สาธุครับ ต้านปัจจัยมาช่วยกั๋นเต๊อะ สาธุ บริวารครับ บริวารด้วย สาธุ ไปรับพร ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา เอวัง โหนตุ เตชะ อัชชะในวันนี้ก็เป๋นวันดี ดิถีอันวิเศษ ถือว่าเป๋นวัน ถือว่าเป๋นวันสังขานต์ปี๋เก่าอติกันโต ก็คำว่าปงปาดาปี๋ใหม่เตี้ยวพญาวัน ก็มาจุจอดรอดเดินเติงแก่ญาติโยมตังหลาย ก็บ่อั้น ก็บ่ได้ละเสียยังจารีตประเพณี ในก๋านสงกรานต์ปี๋ใหม่นี้ อันมีอาจ๋ารย์ไพ ศาล แสนชัย ซึ่งเป๋นประธาน เป๋นหัวหน้า ได้นำเอาคณะญาติธรรมตังหลาย มาร่วมบำเพ็ญกุศล ใน บ่ได้ละเสียยังจารีตประเพณี พระพุทธเจ้าตังหลายแต่ก่อนได้ทรง ขงไขว่ ตกแต่งแป๋งพร้อมน้อมนำมายังธูปะบุปผามาลาดอกไม้ พร้อมกับจักอามิส พร้อมกับจักน้ำสุคันโธ จักกะอัมพิโล จักกะน้ำขมิ้นส้มป่อย พร้อมกับจักอามิสบูชาจารย์ตังหลาย พร้อมผลนี้ก็ว่าจะมาจักเก้าดำหัว อาศีลธรรมกรรมฐานอันจะหลุดในความหลงจนหัวแห่ง อาตมาบัดนี้ก็มีธรรมเมตตาปฏิคคหะไหว้หน้า และปอเลือกเพื่อจะได้คารวะผู้เสนงามโตสะกรรมตังหลาย อันเกิดจากกายกรรมก็ดี วจีกรรมก็ดี มโนกรรมก็ดี ได้สันทิฏฐะก็ดี บ่ได้สันทิฏฐะก็ดี ก็ขอหื้อกรรมอันนั้นเป๋นอโหสิกรรม อย่าหื้อเป๋นนิวรณกรรม อันจะห้ามเสียยัง จักกะมุขะหนตาง อันจะไปสู่ตางดี อย่าได้กะได้กา โดยเต ชะพระบุญกุศลนั้น ญาติโยมได้ทำบุญจะเก้าดำหัวในวันนี้เนี่ย อยู่หื้อเป๋นตี้ตั้งต่อสันดาน อยู่หื้อมีอายุยืนนาน เตี้ยงมั่น อย่าได้รีบถูกสร้างวัตถุมรณานาจามาเทวาอารักขาบุญอันนี้ จงรักษาต้านตังหลาย ไปสู่ภาวะคำเจ้าดาบกเป้าอยู่ชั่วตะเด ตานะบารมีแม่นว่าฮีทอลงของ ก็เพื่อได้ช่วยง่าย ยังแต่เที่ยวจะได้บุญบานุสาในกินในตาน มาอยู่ได้ใจใจศีลบารมี สูงรักษาศีลไปทุกค่ำเจ๊าไก่วันยาม เนกขะบารมี สูงหูเจิมดังไป ใจชั่วจะแยกหมด แต่ทุกข์ใจปัญญาบารมี สูงมีใจเข้มกล้า อย่าทุกข์ยาก อย่าทุกข์ยาก มุกมัวเมา วิริยะขันติบารมี สุขมีใจบรรเทาอดเสียงมัน สัจจะบารมี สุขพร สุขมีจิตจิตมัน ประด้วยสัจจาธิฏฐานบารมี สายาดีหลวงกว้าง จะได้รีบมัน อยากจะบุญเมตตาบารมี สุขมีกำ